Цәыббра акы жәларбжьаратәи адыррақәа рымшныҳәа иаԥылоит Баграт Шьынқәба ихьӡ зху актәи аҳҭнықалақьтәи абжьаратәи ашкол аҟны. Араҟа сынтәа ашколтә ԥсҭазаарахь раԥхьатәи ршьаҿа еихыргеит 78-ҩык аҵаҩцәа. Иааизакны аҵараиурҭа ахыбраҿы аҵара рҵоит 800-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа. Адыррақәа рныҳәа рыцеиҩыршарц ашкол иаҭааит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиеи. Ашкол ду иқәыҩуеит Аԥсны аҳәынҭқарра агимн, иреиӷьу аҵаҩцәа наԥхьан Аԥсны абираҟ ашьҭыхразы. Иара убас, минуҭктәи аҿымҭрала ҳаиааиреи аҭынч ԥсҭазаареи рзы зыԥсҭазаара ҿахҵәаз афырхацәа ргәаладыршәеит. Актәи ашкол аԥҵан 1999 шықәсазы. Аҟәатәи ашколқәа рҟынтә иқәыԥшӡоу, аха ахатә ҭоурых бзиа змоу, уи иахьагьы иаԥнаҵаз атрадициақәа ныҟәго иаауеит. Хықәкы хадангьы ишьҭнахуеит 11 шықәса ирҭагӡаны араҟа аҵара зҵо ахәыҷқәа аԥсуа бызшәа агәыбылра дыркра, аԥсуара рылааӡара. 2004 шықәсазы ашкол Аԥсни Ҟабарда-Балҟариеи жәлар рышәҟәыҩҩы, аҳәынҭқарра уаажәларратә усзуҩ Баграт Шьынқәба ихьӡ ахҵан. Ашкол аиҳабы еизаз зегьы аҵара шықәса алагара рыдылныҳәалеит. Бзиала шәаабеит ҳәа ралҳәеит асасцәа, иара убас ашкол аихьӡарақәа дырзааҭгылеит. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, ҳабдуцәа, ҳандуцәа, ҳанацәа, ҳабацәа, ҳарҵаҩцәа, бзиа иаҳбо, игәхьааҳгоз ҳҵаҩцәа! Иахьатәи ҳара ҳныҳәа даҽа ныҳәак иеиԥшымкәа, ҳамҭак аманы, иаҳа агәыхыҭхыҭра аҵаны иҟоуп. Избан акәзар, ас еиԥш иҳараку асас, аҳәынҭқарра ахада, ҳашкол еиҿкааижьҭеи дымҩахымҵыцт. Ҳәарас иаҭахузеи, ари аҭакԥхықәра ду ҳаднаҵоит. Агәрагьы ҳнаргоит, аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра ахылаԥшраҿы иҟоу азеиԥшҵаратә бжьаратә школ Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ихьӡ зху, иахьатәи аамҭа аҭахрақәа ирықәшәо, ареспубликаҿы иҿырԥшыгоу школны аҟаларазы азҿлымҳареи ацхыраареи шаиоуа ала. Ашкол шьақәгылеижьҭеи 23 шықәса рыҩныҵҟа иаушьҭымҭацәахеит 843-ҩык аҵаҩцәа. Урҭ рахьтә 24-ҩык аҵаҩцәа ахьтәы медалла аҵара хдыркәшахьеит, 17-ҩык араӡын медалла, 29-ҩык аҵаҩцәа иҷыдоу аттестат рнапы иаркын. Аҵарааӡара ус иазааԥсоит 58-ҩык арҵаҩцәа, иреиҳау аҵара змоу, урҭ рахьтә анаукатә аҭҵаарадырра знапы алаку ҩыџьа, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу аӡәы, Аԥсны арҵаҩы зҽаԥсазтәыз хәҩык, иреиҳаӡоу акатегориа змоу жәҩык, актәи акатегориа змоу 27-ҩык. Иҟоуп, ҳаԥсадгьыл, ҳан, аҟамзаареи аҟазаареи аамҭа ианҭагылаз, гәымшәарыла ҳабацәа, ҳашьцәа ирывагылаз ааӡаҩ арҵаҩцәа. Завиалова Ирина Владимир-иԥҳа, Аԥсны афырхаҵа, Ӷәынџьиа Раиса Иван-иԥҳа, Аԥсны афырхаҵа, Кәыҵниа Ельза Петиа-иԥҳа, Леон иорден занашьоу, Хасанагли Асида Заабеи-иԥҳа, агәымшәаразы амедал. Хаҭала иҭабуп ҳәа расҳәоит сҩызцәа рҵаҩцәа, рхы-рыԥсы, рдырра аҿар иахьрыдырҵо, ауадаҩрақәеи аԥынгыларақәеи ириааины. Иҭабуп еснагь ирӷьажәҩан иҳадгыло ҳҭаацәа, ҳџьабаа ахә ҳаракны иахьышәшьо азы. Иаҳаҩсыз 2021-тәи 22-тәи аҵара шықәсазы аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аҿар рааӡара, аҵарадырра реизырҳараҿы иҳаднаҵоз еиуеиԥшым адҵақәеи аусмҩаԥгатәқәеи рҿы ҳрылахәын, ҳус еилашуан. Хашҭшьас иамоузеи хьыӡла-ԥшала имҩаԥгаз Аиааира амш иазкны арратә еицлабраҿы актәи аҭыԥ ахьаанаҳкылаз, акырынтә аспорттә еицлабрақәа рҿы игаз аԥхьахәқәа, аинтеллектуалтә еицлабрақәа рҿы ҳҵаҩцәа қәҿиара ҳаракыла рхы ахьаадырԥшыз, Москваҟагьы ааԥхьара ҳамоуп ҭагалан. Иҿырԥшыгоу асахьаркыратә ԥхьарақәа, аихьӡара бзиақәа, аиааира ахьаҳгаз амаҭәартә олимпиадатә усурақәа, ҳарҵаҩцәа злахәыз Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи имҩаԥнагоз еиуеиԥшым арҵаҩцәа рзы асеминарқәа рҽалархәра. 76-ҩык актәи акласс аҵаҩцәа. Урҭ роуп лымкаала иахьатәи ҳара ҳныҳәа зызку. Ирзеиӷьаҳшьап аманшәалара, аҵарадырра агьама кны уасхыр ӷәӷәа ашьҭаҵара, рырҵаҩцәеи дареи аҳәоуеиқәшәара рыманы ахәыҷтәы дунеи ласыԥ лаша иагәылсратәы. Мҩамш, актәи акласс аҵаҩцәа! Анаҩс Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аҵарадырра амш рыдиныҳәалеит. Ҳаҭыр зқәу аҵаҩцәа, арҵаҩцәа, аҭаацәа! Ишәыдысныҳәалоит аҵара шықәс ҿыц алагара. Аҵара амш шәҵааит. Шәеихьӡарақәа рыла ишәыргәырӷьааит шәырҵаҩцәа, шәҭаацәа. Шәара шәоуп уаҵәы аҳәынҭқарра амаа зкыша. Ашколтә ԥсҭазаара иацуп иҷыдоу агәыбылра. Абраҟоуп раԥхьатәи аҩызцәа ахьшәырҳауа, абраҟоуп иахьышәҵо аҩышьеи аԥхьашьеи. Шәара шәышкол ихьӡ ахуп Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба. Уи ихьӡ аҭакԥхықәра шәынаҭоит иҵегь еиӷьны аҵара шәҵарц. Шәагымзааит шәыԥсадгьыл, мҩамш! Аслан Гьаргь-иԥа, ашколи ахәыҷқәеи ирылшәыршои абри ҳахьӡала гәаларшәагас ҳамҭас ишәымазааит! Аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа аҵаҩцәа ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит, иара убас Аԥсны Ахадара ахьӡала актәи ашкол аҳамҭа анеишьеит. Бзиала шәаабеит иахьатәи ҳныҳәахь. Ишәыдысныҳәалоит жәларбжьаратәи аҵарадырра амш. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара раԥхьа инаргыланы, Нона Борис-иԥҳа, убриоуп иахьатәи аамҭазы раԥхьа игылоу азҵаара. Анаҩс, агәалаҟазаара бзиа, мҩамш шәықәлааит, аҵара амш шәҵаа. Ишәхашәмыршҭын, аҵара сасуп, ахшыҩ аԥшәымоуп. Шәыламыс ҳаракны, шәҵара лашаны шәҟалааит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа ихьӡала ишәзаазгеит аҳамҭа, ашкол азы асертификат акомпиутер техника аахәаразы. Џьара ишәыхәап! Арҵаҩратә еилазаара рыхьӡала дрыдныҳәалеит актәи акласс здызкылаз Аԥсны афырхаҵа Раиса Ӷәынџьиаԥҳа. Аҟәатәи абжьаратәи ашкол актәи аԥсуа школ аҿы ҳагәра ганы зшьапы иахызгаз зегьы, зегь раԥхьаӡа иргыланы актәи аклассаа, мышьҭа бзиала ашҭа шәҭалааит, аҵара мшқәа шәҵалааит. Иара убысгьы, ажәеизатәи акласс иалго сынтәа, амҩамш ианылааит ԥхьаҟа аҵарадыррахь изго. Сара, аԥхьан Нона Борис-иԥҳа ишылҳәаз еиԥш, ҳашкол аҿы ԥшьҩыуаак аибашьра иалҵыз аветеранцәа аус руеит. Убырҭ рыхьӡала ишәыдысныҳәаларц сҭахуп, еснагь ачҳара, аҵарадыррахьы амч-алшара шәыманы, иахьа амра ҳхаԥхо, убри иҭынч мраны иаҳзыԥхо убыс Анцәа иҟаиҵааит. Ажәеизатәи аклассынтәи иалго амҩа бзиа, зшьапы иахызгаз актәи аклассаа ҿыц ашкол ахьы ҽаанбзиала, мышьҭабзиала ҳәа шәасҳәоит. Иҭабуп. Аҭаацәа рхәыҷқәа ирылагәырӷьоит, урҭ рааӡараҿы, рҵарадырра аизырҳараҿы арҵаҩцәа адгылара рыҭо, аҵара шықәс рықәҿиоит ҳәа агәыӷра аадырԥшуеит. Аԥсынтәыла сара стәыла, Аԥсынтәыла сыԥсы атәыла. Ашәҟәы ҵага, уи аҵага, саҳәоит есқьынгьы, ашәҟәы иаҩызоуп дырра ҳамоуп, шәаԥхьала зегьы. Амш абла хааӡа, иҿыхеит шьыжьы, абар ихааӡа игеит аҵәҵәабжьы, аҵарахьы иҳаҳәоит, шәааи шәыццакы, иааит ҳара ҳамшгьы, сентиабр 1. Игоит раԥхьатәи анша, сааит ашкол ахь сыццакуа, ҽаанбзиала аҵара, хыла-ԥшыла ԥхьаӡара. Амш бзиа, мышьҭа бзиа. Зегьы ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, зегьы агәабзиара, агәамч рыманы ишырҭаху аҵара иалганы, хәба-хәбала аҵара рҵо зегьы ҳрылагәырӷьо убыс Анцәа иҟаиҵа. Зегьы рзы аиҳабацәагьы, анацәагьы, зегь раҵкыс ихаданы ҳхәыҷқәа рзын зегьы ирыдысныҳәалоит, иҟалааит аҭынчра, аԥсҭазаара бзиа. Анцәа сиҳәоит, ажәҩан лашахааит, есымша мтәылаҵа. Аҵара амш рҵо амҩа шәықәлааит ахәыҷқәа зегьы. Сашьа иԥа зегь раԥхьаны амҩа дықәлеит, ашкол дҭалеит. Сааит игәы сырӷәӷәарц, сара ианаӡӡеи соуп азыҳәан иан лывараҿы сгылоуп. Нестор Берзениа идысныҳәалоит ҷыдала, иара иҩызцәагьы убас зегьы ирыдысныҳәалоит. Адыррақәа рымш аҽны ҿыц ашкол иҭалаз ахәыҷқәа рзы игеит раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Асҭанда Оҭарԥҳа, Сасрыҟәа Агәхаа, Абаза ТВ.